تۄہہِ سارنٕے چھُ میون مایہِ ہوٚت نمسکار۔ أزکِس پگاہ کانورسیشنس منٛز چھِ اَسہِ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ خوشی تہٕ بیٚیہِ تُہنٛدِ خٲطرٕ، سانہِ خٲطرٕ وۄمید، TRN، پگاہ کانورسیشن، سٲنۍ سٲری وٕچھن وٲلۍ، سٲنۍ درشک، سٮ۪ٹھاہ خوشی تہٕ سٮ۪ٹھاہ پراؤڈٕچ کتھ کہِ آز چھِ اَسہِ روٗبروٗ پیارے ہتاش جی، یِم زن ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ ہولڈر چھِ وٕنکیٚنس اَسہِ روٗبروٗ۔ سانہِ کمیونٹی ہُنٛد اکھ بوٚڑ بارٕ نگ، ہیٖرا یتھ أسۍ وَنان۔ یِم چھِ یوٗتاہ بوٚڑ انسائیکلوپیڈیا، ییٖژاہ ورق یِہنٛزِ کِتابہِ أسۍ پھِرو، اَسہِ چھَنہٕ یَڈ یِوان کینٛہہ کہِ أسۍ کیٛاہ وٕچھو، أسۍ کیٛاہ پَرو، أسۍ کیٛاہ بوزو۔ یِمو چھِ پننہِ لایفہِ منٛز تیٖژاہ اچیومنٹ کٔرمٕژ، تِم بیان کرٕنۍ چھِ میانہِ خٲطرٕ سٮ۪ٹھاہ مُشکِل، مگر یُس زن یِمو ٹرانسلیٹ کوٚرمُت چھُ لینگویجز، انگلش، ہندی، کشمیری، ڈوگری، پنجابی، سنسکرتس منٛز چھِ یِمن پروفِشنسی، یِمو چھِ مونوگرافس لیٖکھمٕتۍ، یِمو چھِ ٹریولاگز لیٖکھمٕتۍ، یِمو چھِ انواد کٔرمٕتۍ، تِم ٹرانسلیٹ کٔرمٕتۍ، پرائم منسٹرز ایوارڈ، چیف منسٹرز ایوارڈ حٲصِل کٔرمٕتۍ۔ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ یوٗتاہ زیادٕ ؤنِتھ کِہیٖنۍ کہِ تۄہہِ سۭتۍ کرو مہرا أسۍ کتھ باتھ، کتھ باتھ کہِ دوران منٛز بوزو أسۍ تۄہہِ نِش۔ تۄہہِ مہرا چھُو سواگت پگاہ کانورسیشنس منٛز، بیٚیہِ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ مُبارک۔ اُرزوٗ، اُرزوٗ، رُمہٕ ریشُن آے تہٕ تھدن پاے۔ شُکریہ مہرا۔ وٲنٛس تہٕ میوٗٹھ بتہٕ۔ زیٖٹھ وٲنٛس تہٕ میوٗٹھ بتہٕ۔ ہے، شُکریہ مہرا، شُکریہ مہرا۔ یِمے کٲشِرۍ وٲڈ یِم زن چھِنا، یِم رٲوۍ اَسہِ مہرا، یِم رٲوۍ اَسہِ سٮ۪ٹھاہ۔ یہِ چھِ بوزُن، یُس زن تۄہہِ یہِ زن علم تھٲومٕژ چھَو یہِ تُلِتھ، یُس زن سانہِ خٲطرٕ اکھ دروہر چھِ۔ اتھ مُتعلق ؤنۍتو اَسہِ تۄہہِ، تُہُنٛد انٹرسٹ، یہِ کرٕ پٮ۪ٹھ گوٚو تۄہہِ انٹرسٹ تہٕ بیٚیہِ کِتھ پٲٹھۍ پکنووُ تۄہہِ یہِ یوٗتاہ؟ یہِ اوسُس بہٕ بچپنس منٛزٕے، ییٚلہِ بہٕ سکوٗل اوسُس پران، ٲٹھمہِ جمٲژ پٮ۪ٹھ ٲسۍ مےٚ، تیٚلہِ ٲس آسان بوائز میٖٹِنٛگ۔ تَمہِ وِزِ ٲسۍ مےٚ تُلان ماسٹر جی تہٕ بوزناو سا کینٛہہ۔ بہٕ اوسُس بٲتھ وَنان۔ اچھا۔ کینٛہہ بٲتھ اوسُس بہٕ وَنان۔ پَتہٕ، ہاں، روٗد یہِ ناینتھَس تہِ، ٹینتھَس تہِ، کالج لایف، یونیورسٹی لایف، یوٗتاہ اوس، بہٕ اوسُس بٲتھ وَنان۔ وۄنۍ ییٚلہِ یوٗتاہ بوٚڑ گوس، پَتہٕ، ہاں، ہیٚتۍ مےٚ پَنٕنۍ بٲتھ لیکھٕنۍ۔ ہاں۔ بہٕ اوسُس تیٚلہِ پَران، مہجوٗر صٲب اوسُس پَران، لل دٮ۪د اوسُس پَران، نٲدِم صٲب اوسُس پَران، سۄچھ کرٛال اوسُس پَران۔ تہٕ پَتہٕ ہیوٚت مےٚ اوٗرۍ کُن کَرُن۔ أتھۍ کُن، لایف گٔے مےٚ أتھۍ منٛز۔ تہٕ مےٚ چھَنہٕ بیٚیہِ کانٛہہ کٲم کٔرمٕژ زِندگی منٛز۔ تُہۍ چھِو لیکھُن پَرُن، سرسوتی، ہاں، ہُنٛد، سرسوتی ہُنٛد لیکھُن تہٕ پَرُن۔ لیکھُن تہٕ پَرُن۔ اَتھ پَتہٕ کَنۍ اوس اَکھ راز اَکھ، سُہ گوٚو میانہِ دھرم پتنی ہُنٛد۔ تَمہِ، بہٕ اوسُس کَمرَس منٛز ییٚتہِ تہِ، جوٚم وٲتِتھ تہِ، ہاں، پَنٕنِس کَمرَس منٛز روزان۔ مےٚ ٲسۍ آلو آلو کَران، وۄنۍ وَستہٕ۔ وۄنۍ ؤسۍتو، بَتہٕ کھیٚتو۔ مگر، ہاں، میں ٹس سے مس نہیں ہوتا تھا۔ کیٛازِ سرسوتی ہٕنٛدٮ۪ن ژرنن تل روٗزِتھ چھُ مےٚ آنند میلان۔ دۄیو کتھو سۭتۍ چھُ آنند میلان۔ ہاں۔ اکھ کتھ گٔے پربھو سُنٛد ناو سۄرنہٕ تہٕ سونچنہٕ سۭتۍ۔ بیٛاکھ گٔے جان کتابن ہُنٛد ادھین کرنہٕ سۭتۍ۔ ادھین یُس کرِ گرِ گرِ، سُے ترِ سرِ یُس ہرِ شمبھو۔ یہِ روٗد مےٚ کہِ ادھین چھُ کرُن، گہن ادھین چھُ کرُن۔ یِموٕے دۄیو چیٖزو سۭتۍ چھُ آنند میلان۔ اگر تُہۍ ؤنِو، پونٛسو سۭتۍ چھُ آنند میلان، سانسارِک جاہ و حشمت سۭتۍ چھُ آنند میلان، سُہ چھُ غلط۔ یِمے زٕ چیٖز چھُ تۄہہِ، اکھ گوٚو پربھو سُنٛد ناو، بیٚیہِ گوٚو جان پُستکن ہُنٛد ناو۔ پرنہٕ سۭتۍ چھُ آنند میلان۔ مےٚ چھِ أتھۍ سۭتۍ سیٹسفیکشن۔ ہاں۔ بہٕ چھُس کمٕے پہن نیبرِمِس دُنیا، نیبرِمِس لاو لنگرس سۭتۍ اتھ پٮ۪ٹھ وشواس کران۔ ہاں۔ از کل چھُس بہٕ أزکِس یتھ سٹیجہِ ہٕنٛدِس 74مِس ؤریَس منٛز چھُس بہٕ۔ بہٕ چھُس وۄنۍ یاترا کران، کیازِ مےٚ چھِ دۄنوَے بچہِ سیٹل، ویل سیٹل۔ ہاں۔ تہٕ مےٚ چھُ پراؤڈ کہِ مےٚ چھِ دھرم پتنی پتہٕ کنہِ۔ یہِ چھُ مےٚ۔ ہاں، ہاں۔ تہٕ زندگی منٛز روٗدُس بہٕ پران، لیکھان۔ تُہۍ وٕچھِو، at the age of 62 کوٚر مےٚ ترٛیٚیِم ماسٹرس ڈگری۔ At the age of 62۔ ہاں۔ کیازِ مےٚ میج انسپایریشن یِمن دۄہن بہٕ جرنلزم اوسُس کران۔ تَمہِ وِزِ اوس مےٚ سۭتۍ اکھ کلاس فیلو نۄش تہِ تہٕ ہیوٚر تہِ۔ ہیوٚر اوس پایلٹ رِٹایَر گوٚمُت۔ تٔمِس ٲس ایج 78۔ ہاں۔ بہٕ کرٕ ترٛیٚیِم MA، ترٛیٚیِم ماسٹرس 62 ؤرِس کُن۔ When I was 62۔ ہاں ہاں۔ تہٕ وٕنکیٚنَس چھُس بہٕ یَتھ ایجہِ منٛز، مےٚ چھِ منع کران، مہ آس یونیورسٹی تران۔ بہٕ چھُس وٕنکیٚنَس تہِ پروفیشنل اردو پرناوان۔ ہاں۔ مےٚ کٔرۍ پننیو اَتھو پروڈیوس ستھ جج، اَدٕ ہاں، شےٚ تحصیلدار، ہاں ہاں، 16 نٲیِب تحصیلدار، 21 پٹھوٲرۍ، اچھا، KAS 16، IAS اکھ۔ اچھا۔ یہِ چھُ مےٚ کوٚرمُت، یہِ چھُ مےٚ صرف، بہٕ چھُس گۄڈٕ وَنان، ہاں، مےٚ چھُ یہِ فخر کہِ میٲنۍ اَتھٕ پَلزے، میٲنۍ وٲنی پَلزے، میون ہیٚچھناوُن درٛاو۔ میون سٹوڈنٹ چھُ ڈپٹی کمشنر۔ ہاں۔ سُہ ڈپٹی کمشنر اوس، سُہ چھُ وۄنۍ بیٚیِس ڈپارٹمنٹ سیکرٹریٹس منٛز۔ یہِ چھُ مےٚ لگان، بہٕ کینٛژھا یہِ پَرٕ، تہِ گوٚژھُس بہٕ آپراوُن پننٮ۪ن سٹوڈنٹن۔ ہاں، مےٚ چھِ، ہاں، سٹوڈنٹ زیادٕ وکلا، ہاں، وکیل آسان، ہاں، یونیورسٹی منٛز۔ بہٕ چھُس تَتہِ اکھ پیریڈ جموں یونیورسٹی منٛز دِوان، مگر تَتھ منٛز چھِ وکیل زیادٕ آسان۔ لا چھُس بہٕ پرناوان اردوہس منٛز۔ ہاں۔ لا ٹرمنالوجی چھُس بہٕ اردوہس منٛز پرناوان۔ اَمہِ علاوٕ چھُس، اچھا، بہٕ لینگویج پرناوان، ہاں ہاں ہاں، لنگوسٹکس پرناوان۔ ہاں ہاں۔ تہٕ یہِ چھُ مےٚ بچپن پٮ۪ٹھ عادت، وۄنۍ ہیٚکہِ نہٕ یہِ عادت مےٚ نِش دوٗر گٔژھِتھ۔ بہٕ روزٕ نہٕ توٚتام، چاہے بہٕ ٹرینہِ منٛز آسہٕ یا، ہاں، باے ایئر آسہٕ سفر کران، ہاں، یا بسہِ منٛز آسہٕ، مےٚ آسہِ کِتاب سۭتۍ، بہٕ پرٕ۔ پرنُے چھُ، بِلکُل، میٲنۍ، ہاں۔ لیکھُن چھُ میٲنۍ زندگی۔ اَمہِ بغٲر ہیٚکہٕ نہٕ بہٕ روٗزِتھ کینٛہہ۔ کُنہِ تہِ جایہِ گژھٕ بہٕ، مثلاً گژھٕ یاترایہِ کُنہِ، مےٚ، ہاں، آسہِ کاغذ سۭتۍ۔ یِم اورَے چھِ یِوان۔ ہاں۔ شاید چھُ سوزان پیٚٹھِم، تٔمِس پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ بھروسہٕ۔ بہٕ چھُس تٔمۍ، ہاں، سٕنٛدِسٕے دامنَس تَل روزان۔ بیٚیہِ چھُس نہٕ بہٕ کِہیٖنۍ ہٮ۪کان سوٗنٛچِتھ۔ مےٚ چھَنہٕ گَرِچ پَتہٕے کینٛہہ آسان۔ تہِ چھُ یُس پَتہٕ زَن ٹرانسلیشن، ٹرانسلیشن یُس زَن تۄہہِ کوٚروٕ نا، یہِ کوٗتاہ چھُ ضروٗری، مطلب پَنٕنۍ کَتھ دوٚیمِس تام واتناوٕنۍ، دوٚیمِس سُنٛد ہیٚچھُن پَنُن۔ جی، جی، اَکھ گوٚو ٹرانسکرپشن، بیٛاکھ گوٚو ٹرانسلیشن۔ یہِ، بِلکُل، کوٚر مےٚ ٹرانسلیشن تَوی أنٛدۍ پٔکۍ، اٮ۪راوُنٛڈ دی تاوشی۔ تاوشی، ہاں، چھِ تَوی وَنان، سوٗریہ پُتری، ہاں۔ تاوشی، پون، ہاں، سوٗریہ پُتری۔ ہاں، مےٚ چھُ، ہاں، بوٗزمُت، اَمہِ کِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ اوس شیر، ہاں، اور بکری ایک ساتھ پانی پیا کرتے تھے۔ ہاں، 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 ہاں۔ تہٕ مےٚ یِم زَن رایٹرس، ٹاپ رایٹرس، یَتھ اَندَر کینٛہہ چھِ سٮ۪ٹھٕے بٔڑۍ رایٹر، تِمو چھُ پدم شری تہِ حٲصِل کوٚرمُت، تِمو چھُ ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈس تہِ نِمٕتۍ۔ مےٚ پَرِ یِم کہانی۔ مےٚ نِش آسہٕ کینٛہہ بٔچی پَران، بَچہٕ پَران، تِم ٲسۍ ریسرچ کٔرِتھ یِوان اردو پَرنہِ۔ تِمن دِژ، ہاں، مےٚ یہِ کٲم، دوٚپمَکھ، ہاں، مےٚ دیٖتو یَتھ ٹرانسلیشن کٔرِتھ۔ ہاں۔ پانہٕ کوٚرُم گۄڈٕنٮ۪تھ، پَتہٕ ووٚنمَکھ، کریکشن کٔرۍتو۔ تِمو کٔر اَتھ کریکشن، پَتہٕ آیہِ مےٚ نِش، مےٚ کوٚر کمپیوٹرایزڈ، پَتہٕ کوٚرُم بیٚیہِ دۄیہِ ترٛیٚیہِ لَٹہِ، ژورِ لَٹہِ۔ 22 رایٹرس أنۍ مےٚ ییٚمہِ ڈُگر دیش پٮ۪ٹھ۔ یِم زَن، اچھا، ٹاپ رایٹرس چھِ، یِہٕنٛزٕ، ہاں ہاں، کہانی آیہِ مےٚ پسنٛد۔ مےٚ ووٚن، اچھا، اردو ٹُو کشمیری چھُ گوٚمُت واریاہ، بہٕ کرٕ، ہاں، ڈوگری، کیازِ ڈوگری، وٲتۍ مےٚ ساڑ دۄیہِ ترٕٛہ ؤری ڈُگر دیشس منٛز روزان۔ مےٚ، ہاں، چھُ ییٚتیُک ماحول پتہ، ییٚتِچ وۄتھ بیٹھ پتہ، ییٚتِکۍ پرو پتہ، ییٚتِکۍ بٔڑۍ دۄہ پتہ، ییٚتِکۍ یُس زن جوٚمِس أنٛدۍ پٔکۍ یِم زن چھِ دیوستھان، توٚت چھُس بہٕ پانہٕ گوٚمُت، تہٕ اس لیے کوٚر مےٚ بہتر کہِ میانہِ خٲطرٕ روزِ ٹھیٖک کہِ بہٕ کرٕ یِہٕنٛزے کہانی۔ تتھ منٛز چھِنہٕ کینٛہہ۔ امہِ خٲطرٕ بہٕ گوٚژھُس یہِ مشورٕ ہٮ۪تھ پدم شری رام ناتھ شاستری صٲبس۔ دوٚپمَس، مےٚ چھُ آیڈیا یِتھ کٔنۍ یِوان۔ ہاں۔ دوٚپُن، یہِ چھِ بہتریٖن کَتھ۔ تِمو کوٚرُس، ہاں، بہٕ اِنسپایر۔ تِمو تہِ دِتۍ مےٚ رایٹرس، یِم مےٚ پانَس ٲسۍ ذہنَس منٛز۔ دوٚپُکھ، یِم کَرُکھ ژٕ۔ پَتہٕ کوٚر مےٚ سِلیکشن، جان، ہاں، کہانی، لوٚگُس بہٕ اَتھ کامہِ منٛز۔ ہاں۔ لگاتار چھُس بہٕ آز تام، مےٚ چھُنہٕ تھکٕے زانٛہہ کوٚرمُت۔ تُہۍ وٕچھِو نہٕ مےٚ جنرلی محفلن منٛز کِہیٖنۍ، کیازِ میون ادھین ککش چھُ میون مندر۔ مےٚ چھُ أتھۍ ادھین ککشس منٛز پنٕنۍ لایبریری، یۄس زن چھِ، پُستکالے میون چھُ، یِمنٕے منٛز چھُس بہٕ آسان دۄہ راتھ۔ تٔتی چھُس بہٕ، کُنہِ وِزِ چھُ مےٚ پران پران تہِ نیٚنٛدٕر پٮ۪وان أتھی۔ پتہٕ چھِ بۄنہٕ کھسان، ہے، بتہٕ اوسُے نا کھیوٚن۔ یہِ چھُ تۄہہِ کٔژَن کِتابَن کوٚروٕ ٹرانسلیشن اَتھ منٛز؟ مےٚ ٹوٹل کِتاب، کٔژَن کِتابَن؟ 28 کِتابَن۔ مےٚ چھِ 51 کِتاب۔ مےٚ چھُنہٕ کوٚرمُت، بہٕ چھُس، مےٚ چھُنہٕ فخر کانٛہہ۔ کیٛازِ میٛٲنۍ گُروٗ ڈاکٹر حامدی کشمیٖری، تِمو کٔر اَکھ بھوشوانی آز واریاہ ؤری برونٛٹھ۔ دوٚپُکھ، "ژٕ ہسا پَکَکھ سٮ۪ٹھاہ برونٛٹھ۔" سۄ گٔے واکھ تہٕ وَژُن گوٚو۔ برابر۔ رام ناتھ شاسترین تہِ ووٚن، سُہ گوٚو واکھ تہٕ وَژُن۔ بِلکُل، بِلکُل، مگر۔ تَمہِ علاوٕ لیچھِ مےٚ پننہِ کِتاب، پویٹری کلیکشنز لیچھِ مےٚ، یِم زَن سماجَس تام واژٕ۔ مطلب کہِ اَکھ شعر وَنو بہٕ تۄہہِ، اَسہِ بایو نیب نِشانَے روو، کَتہِ ژھارو پَنُن ٹھِکانَے روو۔ تھلہِ تھلہِ یتھ أسۍ وٲنٛسہِ وٕچھان، تتھ پُرنہِ کُنُک مکانے روو۔ مےٚ لیوٗکھ، یہِ اَسہِ بنیو، یہِ مےٚ بنیو، یہِ مےٚ گُزریو، میانہِ کمیونٹی گُزریو۔ ایٚگزوڈسُک لِٹریچر، تمیُک ژلنٕچ دگ، ژلناونٕچ دگ، بہٕ ژوٚلُس نہٕ پانہٕ، ژلناونٕچ دگ، سۄ دگ لیٖچھ مےٚ پننِس کاغذس پٮ۪ٹھ۔ تَتھ منٛز اُردو پویٹری منٛز چھِ تِمن، یُس زَن تۄہہِ اُردو پویٹری چھو نا لیٖچھمٕژ، تَتھ منٛز چھِ ناو تہِ تِتھی، یِمن زَن سۭتۍ سُہ باسان چھُ نا أنٛدرٕ، سُہ بِلکُل، چیٖرِتھ بِلکُل نیران سورُے۔ مثلاً گردشِ ایام چھِ۔ ہاں۔ گردشِ ایام گوٚو پٔتِمن دۄہن ہٕنٛز سۄ گردش کِژھ ٲس۔ گردش، ہاں۔ یادِ زعفران۔ یادِ زعفران۔ یادِ زعفران، ییٚلہِ مےٚ کۄنٛگڈوٗرۍ پٮ۪وان چھُ یاد، کارتِکٕچ زوٗن تہٕ کۄنٛگڈوٗرۍ۔ بوٗزُو؟ مےٚ چھِ سٲری۔ "گلی گلی آباد تھی" چھِ میٲنۍ لیٹسٹ کِتاب، "گلی گلی آباد تھی"۔ أسۍ یَتھ کوچَس منٛز گژھو، یِم ٲسۍ ہاکھ بَتہٕ پَنُن کھٮ۪وان۔ أمِس ٲس، یُس تَتیُک نفر، بسکِندَر، کشپ رازُن نیٚچوٗ، کشپ رازُن نیٚچوٗ، أمِس ٲس 0% کرٛایم۔ یا اگر کٲنٛسہِ سۭتۍ لڑٲے ژھٕنان نرِ سۭتۍ، أمۍ سٕنٛز ہِسٹری چھِ، نرِ سۭتۍ اوس ونان، ہا مایلہِ، أمِس اوس نہٕ کرٛوٗد، کرٛوٗد اوس نہٕ أمِس بِلکُل، 0%۔ یہِ اوس جان پے ماسٹر، یہِ اوس ژھۄپہٕ دَپ کٔرِتھ پنٕنۍ کٲم کران۔ أمۍ سُنٛد اِتِہاس چھُ کلہن پٔنڈِتہٕ سٕنٛدِ پٮ۪ٹھ آز تام، پی این کول بامزیٖس تام۔ وٕچھِو تُہۍ، أمِس چھِ روٗزمٕژ 0% کرٛایم تہِ۔ أمِس چھِ زبروَن، کیٛازِ چھِ؟ اَتہِ ٲسۍ للت، ممٹ، رُدرٹ، واسُگُپت، سوامی لکشمن جی۔ یہِ سورُے چھُ زبروَن اوسمُت۔ اَوَے چھِ اَتھ وَنان زبروَن۔ اَتہِ ٲسۍ یِم سوامی رام جی، اَتہِ ٲسۍ یِم تپسیا کران، لیکھنٕچ پرنٕچ۔ ابھنو گُپت چھُ اَمی علاقُک، ییٚمۍ زَن میکسِمم لیوٗکھمُت چھُ، ابھنو گُپت۔ یہِ اوس ہمیشہِ، یہِ اوس نہٕ وِزِ، یہِ اوس دیوی دارن گژھان، یُس یہِ تَتیُک ژوٚلُک، ژوٚل خطرٕ۔ یہِ چھُنہٕ مایگرنٹ، یہِ چھُ فِگیوٹِو۔ مایگرنٹ گوٚو یُس پانہٕ ژَلہِ۔ یُس ژَلناونہٕ یی، تٔمِس چھِ فِگیوٹِو وَنان۔ یہِ ژوٚل نہٕ پانہٕ بِچور۔ أمِس ؤژھ تھر تھر۔ پَتہٕے روٗدُس نہٕ بہٕ کیٛاہ کَرٕ۔ لوٗنٛٹ آیَس نہٕ اَتھِ۔ کَپٲرۍ ژَلہٕ؟ پَتہٕ ییٚتہِ روٗد لٲنہِ منٛز، ییٚتہِ روٗد ٹٮ۪نٛٹَس منٛز۔ اَتھ منٛز تہِ چھُ اَکھ فیکٹر اَکھ کٲم کَران۔ سُہ گوٚو بَٹہٕ۔ بَٹہٕ گوٚو زانَن وول، مانَن وول، بُدھِمان تہٕ پٔٹھِت۔ اَتھ اَندَر روٗد بَٹَنی، تَسُنٛد روٗد سٮ۪ٹھاہ بوٚڑ رول۔ بَٹَنی، زانَن واجٮ۪ن، پرٛبُدھ، پٔرمٕژ لیٖچھمٕژ۔ پٔرمٕژ لیٖچھمٕژ گوٚو نہٕ ییٚمۍ زَن ڈِگریٖز آسَن حٲصِل کٔرمٕژ۔ پٔرمٕژ لیٖچھمٕژ گوٚو ییٚمِس زَن ویوہار آسہِ پَتہ، سنسارِک یُس زَن چال ڈال آسہِ پَتہ۔ یہِ روٗز گانَس منٛز، یہِ روٗد أکسٕے کمرَس منٛز۔ أمۍ کوٚر پَنُن مرد، دوٚپنَس، "وۄنۍ کۭتِس کالَس پَشتاوَکھ؟ پرٛٲنۍ وَرَق کۭتیٛاہ پھِرَکھ؟ وۄتھ، بہٕ چھُسَے پَتہٕ کَنہِ۔ بہٕ پھونٛپھلاوَکھ یِم شُرۍ، یِمَن تھاو پٮ۪ٹھٕ سایہِ، بہٕ پَکناو چوکہٕ، چاہے مےٚ نٔتھِس پٮ۪ٹھ کٕم یاجَن پیٚیہِ مےٚ دیُن پاکھ، مگر نیر ژٕ۔" یہِ درٛاو سٮ۪ٹھاہ پوٚرمُت لیوٚکھمُت، یہِ روٗد دُکانَس پٮ۪ٹھ، یہِ روٗد لۄکچہِ لۄکچہِ کامہِ کران۔ سُہ وقت، I will never forget my past۔ کیٛازِ؟ ہِسٹری چھِ وَنان، history is a long long story of the past in the context of the present for the guidance of the future۔ مےٚ دیُت تٔمۍ وَدنن رِونن، یَتھ مےٚ پَتہٕ کَنہِ یہِ بَٹٕنۍ ٲس، بَٹٕنی۔ تٔمۍ دِژ مےٚ اِنسپایریشن۔ ژٕ گژھ، ژےٚ چھُے قلم، ژےٚ چھُے قلم کلہن پنڈتن دیُتمُت۔ ژےٚ چھُے قلم بڑیو بڑیو ریشیو مُنیو دیُتمُت، ابھنو گُپتن دیُتمُت۔ ژٕ تُل یہِ قلم، ژٕ لیکھ، یِم ویداکھ لیکھ ژٕ۔ میٲنۍ ویداکھ چھِ، اِوٕن امریکہس منٛز چھُ کیلاش مہرا جی گیٚومٕتۍ میٲنۍ بٲتھ، لوٗکو چھُ ووتمُت۔ یِم زن ٹاپ موسٹ وٕنکیٚنس سِنٛگٲرٕس چھِ، تِمو چھُ یہِ کلام کوٚرمُت۔ ییٚمہِ وِزِ مےٚ اُڑیسا کِس جگناتھ پوٗری، ہاں، مےٚ ییٚلہِ تِم تَتہِ پنٕنۍ اکھ ہِندی کویتا پٔر، پیپل ویپٹ۔ مےٚ ووٚنُکھ، سمندر بٔٹھِس پٮ۪ٹھ چھُس تۄہہِ بوزناوان یہِ کویتا، تُہۍ وٕچھِو میٲنۍ ترٛاسدی، میون دُکھ، میون درد۔ یِتھے کٔنۍ ژٔلۍ أسۍ قریب قریب 5-7 لچھ لُکہٕ۔ یہِ چھنہٕ پتہٕے کیٛازِ ژٔلۍ۔ اسہِ نے کٕہٕنۍ پاپ اوس کوٚرمُت، کیٛازِ ژٔلۍ أسۍ؟ اسہِ نے کٕہٕنۍ کرٛایم اوس کٔرمٕژ، کیٛازِ ژلنٲوِکھ أسۍ؟ گاڈ۔ پتہٕ ییٚلہِ بہٕ کلکتہ گوس، 45 دۄہن گوس بہٕ کلکتہ۔ سِلَمٕز وٕچھ مےٚ، مےٚ اوس اکھ پرٛوجَکٹ اکھ، پرٛوجَکٹَس پٮ۪ٹھ اوسُس بہٕ پتہٕ کٲم کران۔ تتہِ ییٚلہِ مےٚ بوزنو، "مانو رے، ہم بھی مانو اس دنیا کے، لو ہماری بات سنو، کیوں کھوئے ہو اپنے دن میں، ہم پر چھائی رات سنو۔" بٔڑۍ بٔڑۍ یِم زن کارسپونڈنٹس ٲسۍ لوٗکھ، تِمو۔ دوٚیمہِ دۄہ وٕچھُم پنُن فوٹو تہِ تہٕ امہِ کویتا ہُنٛد بنگالی ٹرٛانسلیشن۔ ہاں۔ تتہِ تہِ گوٚو واریاہن جاین یِتھ کٔنۍ۔ تتہِ تہِ کوٚر مےٚ، بہٕ چھُس، I am the first man، مطلب، پننہِ کمیونٹی منٛز ییٚمۍ زن مدر ٹیریسس مُلاقات کوٚر۔ ہاں۔ مےٚ ٲس اکھ مدر ٹیریسا، تٔمۍ ووٚن، گاڈ، جیٖزَس بٕلیس یوٗ۔ تٔمِس سۭتۍ کوٚر مےٚ، ویشنو کانت شاستری، یِم زن پتہٕ گورنر بنے، تِمن سۭتۍ کوٚر مےٚ مُلاقات۔ بٔڑۍ بٔڑۍ دِگج، یِم زن ساہتِک ٲسۍ، تِمو کٔر سنگوشٹی اکھ میٲنِس آنرس منٛز کلکتہس منٛز بھاشا پرِشدن۔ تہٕ یِتھ کٔنۍ روٗدُس بہٕ واریاہن، ساہتیہ اکیڈمی ذٔریعہٕ تہِ گوس بہٕ واریاہن جاین، چاہے گوہاٹی اوس، کُنہِ اوس۔ بہٕ روٗدُس 3.5 رٮ۪تن اکھ کِتاب لیکھان۔ مےٚ سۭتۍ ٲسۍ ڈاکٹر تلاشی صٲب تہٕ ارجن دیو مجبوٗر صٲب۔ اَسہِ ترٛٮ۪شوَے لیکھۍ اکھ کِتاب۔ کِتابہِ منٛز کٔرۍ یِم زن تتھ منٛز سبق ٲسۍ، یِم زن پاٹھ ٲسۍ، تِم لیکھۍ اَسہِ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس پٔرسپیکٹِوَس منٛز۔ سُہ لیوٗکھ، ہاں، نان یِم زن کشمیٖرِز ٲسۍ، تِہنٛدِ خٲطرٕ لیکھۍ اَسہِ۔ 3.5 رٮ۪تن روٗدُس بہٕ میسوٗر، تتہِ، Central Institute of Indian Languages، مانس گنگوتری لایبریری۔ امہِ علاوٕ روٗدُس بہٕ ترجمہٕ کران۔ مےٚ کٔر اتھ منٛز رہبری ڈاکٹر اومکار کول، ڈاکٹر روٗپ کرشن بٹ، بھوشن لال کول، یِم چھِ، ہاں، میٲنۍ آیکانز۔ پروفیسر رتن لال شانت، یس، ہاں۔ یِم چھِ میٲنۍ آیکانز۔ شانت صٲب چھُ میون آیکان۔ بِلکُل۔ اَسہِ چھِ پننہِ جاتی منٛز سٮ۪ٹھاہ دِگج لوٗکھ، یِم چھِ وَتہِ کڑان۔ ہاں۔ یِم چھِ، اُمید کڑِ یِمن وَتہِ۔ اُمید ژھانٛڈِ یِمن۔ بِلکُل مہراج۔ زول دی۔ یِم کوٚت گٔے؟ کیازِ سیکرٹری جنرل اوس کامن ویلتھُک اکھ نفر اکھ۔ تٔمۍ اوس بوٗزمُت کہِ بہٕ چھُس بِہارُک روزن وول۔ اچھا۔ 250 ؤری پتہٕ آو سُہ بِہار، سُہ گام وٕچھنہٕ خٲطرٕ۔ تِتھے کٔنۍ اگر بہٕ آسہٕ نہٕ، میٲنۍ شُرۍ، میٲنۍ زُرۍ، تِم کڑن اکہِ دۄہ کہِ اننت ناگ وٕچھہو أمۍ سُنٛد گرٕ کتہِ اوس۔ ناگبل رووُم، مٹن ناگ رووُم، گوتم ناگ رووُم، نیٖلہٕ ناگ رووُم، تِم جایہِ رایَم۔ بہٕ دِمہٕ نہٕ ویداکھ، اَدٕ کیٛاہ کَرٕ؟ بہٕ لیکھٕ نہٕ ایٚگزوڈسُک سُہ درد، اَدٕ کیٛاہ کَرٕ؟ بہٕ ہٮ۪مہٕ نہٕ کِتابَن ہُنٛد سہارٕ، اَدٕ کیٛاہ کَرٕ؟ بہٕ روزا، میٛٲنۍ ژَم چھِ 17 ڈگری سیلسیَس منٛز، بہٕ روزا 43 ڈگری سیلسیَس منٛز؟ کیٛازِ؟ یہِ کٔمۍ کوٚر؟ تُہی ؤنِو، دُنیہٕکۍ لوٗکھ، اِنٹلیکچوَلز دِیِن مےٚ اَتھ کَتھ جوابہٕ۔ بھائی کٔڑِتھ آس ژھٕننہٕ، تہٕ کیٛازِ آس ژھٕننہٕ؟ یہِ چھُ، ہاں، میون مقصد چھُ، مےٚ کٔرۍ ٹرانسلیشنز۔ وٕنکیٚنَس چھُس بہٕ کالیداس سُنٛد اکھ ایپک کٲشرِس منٛز۔ کیٛازِ یہِ کٲشُر پَرن کٔشیٖرِ ہٕنٛدۍ لُکھ تہِ، یہِ کٲشُر پَرن مےٚ پَتہٕ یۄس جنریشن یی، اَکہِ دۄہ، صحیح، ژھانٛڈنٕے۔ ہاں، پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزَس چھُ آرِجن۔ اَکہِ دۄہ کانٛہہ نَتہٕ کانٛہہ ژھانٛڈی، مے یوت، ہاں، نہٕ، یِمو یِمو لیوٗکھ، ایگزوڈسُک لٹریچر لیوٗکھ واریاہ۔ تِمن چھُ، ہاں، مرحبا، تِمن چھُ، ہاں، پوشتہٕ میانہِ طرفہٕ، تِمن چھِ خۄش آوے میانہِ طرفہٕ، یِمو یہِ، ہاں، لیوٗکھ، یہِ درد تہٕ یہِ دگ لیٖچھِکھ۔ کیازِ ایگزوڈسَس منٛز گژھِ گرٕ راونُک یۄس یہِ تاوِ تٔلیُن یُس آسان چھُ، یہِ چھُ، ہاں، سخت آسان۔ کیازِ یہِ چھُنہٕ آسان بوٗگمُت، اَتھ چھِنہٕ کِہیٖنۍ آسان، نقل چھُنہٕ اَتھ کِہیٖنۍ آسان۔ اس لیے چھُس بہٕ آز تہِ لیکھان، یوٚتام دم روزِ مےٚ، یوٚتام تہِ مےٚ شہادت روزن۔ وارٕ کارٕ مہراج روٗزِو تُہۍ لیکھان ہمیشہِ خٲطرٕ۔ اکھ کتھ تُہنٛد سوال ترٛاونہٕ برونٛٹھ، مےٚ چھُ گنٛزراونہٕ وِزِ کٔشیٖر، مےٚ چھُنہٕ ییٚتہِ کِس مکانس زٕے مکان ووٚن، بہٕ چھُس ونان ڈیرس پٮ۪ٹھ چھُم گژھُن۔ گرٕ اوس مےٚ تتہِ۔ ہاں۔ أکِس بٲڈس، أکِس پنکھشس چھُ کٔنڈۍ تھر پٮ۪ٹھٕے راحت۔ یِہوٚے، بِلکُل، میٲنۍ کتھ چھِ، وٕنکیٚنس چھُس بہٕ AC یس منٛز بیہان، مگر بونہِ ہوا ما آو؟ یاربل تہِ رووُم نا، یاربل تہِ آسان ماجہِ بیٚنہِ صُبحس صُبحس گاگٕر ہٮ۪تھ نیران۔ سُہ، ہاں، یاربل شمشان تہِ رووُم نا۔ مےٚ کیٛاہ چھُ؟ مےٚ چھِ سرس تہِ، وۄنۍ کَرٕ بہٕ أمۍ سٕنٛزٕے یَتھ 74 ؤری برٛونٛہہ، 74 وُہُر چھُس بہٕ۔ ہاں۔ بہٕ وَنہٕ یہِ سرِ عام۔ تہٕ، ہاں، وۄنۍ کَمہِ سۭتۍ چھُ مےٚ؟ وۄنۍ چھُ مےٚ یی اَکُے وَتھ چھِ مےٚ کہِ بہٕ گارَن دَے، بہٕ گژھٕ یاترایَن، بہٕ کَرٕ، ہاں، کَرم تہٕ دَرم تہِ۔ دَرمَس سۭتۍ گژھِ مےٚ آسُن کَرم تہِ۔ یہِ مےٚ، ہاں، وَننہٕ آمُت چھُ، بہٕ وَنہٕ نہٕ اَپُز۔ بہٕ دِمہٕ نہٕ دھوکہٕ۔ بہٕ کَرٕ ایٖماندٲری سان کٲم۔ بَس، یِہوٚے چھُ مےٚ لَکش۔ بھگوان، ییٚمہِ وِزِ بہٕ نیرَے، مےٚ گژھِ چون ناو نیرُن۔ مےٚ گژھِ نہٕ نیرُن پاس بُک کوٚت گٔیو، کُنزٕ کوٚت گٔیو، شُرۍ، ہاں، کوٚت گٔیو، دَگ چھَم، مےٚ چھُ مَرُن۔ نو، بہٕ چھُس تیار۔ سُہ کَرٮ۪م آلو، بہٕ نیرٕ۔ یِتھ کٔنۍ میٛٲنۍ ساد سَنت گٔمٕتۍ چھِ۔ مگر واریاہ، واریاہ، واریاہ سٮ۪ٹھاہ کامہِ کَرنہِ۔ آندھی شاردا کی یۄس زَن چھِ نا ہِندی ٹرانسلیشن تۄہہِ کٔرمٕژ، جی، جی، جی۔ کشمیری شارٹ سٹوریز۔ جی۔ ہاں، اَتھ مُتعلق کیٛاہ، اَتھ منٛز کیٛاہ کیٛاہ اوسوٕ تۄہہِ کوٚرمُت؟ یہِ کیٛاہ چھُ؟ آندھی شرد کی، یہِ چھِ ہردٕ واو، ڈاکٹر روٗپ کرشن بٹ صٲبن چھِ لیٖچھمٕژ یہِ۔ ہاں، ہاں۔ یہِ چھِ ہردٕ واو، چھِ ڈاکٹر روٗپ کرشن بٹ، تِم چھِ سٮ۪ٹھاہ تھدِ پایہِ کٮ۪ن لِکھٲرۍ۔ تَتھ چھُ کوٚرمُت ہِندی، ہاں، ہِندی کوٚرمُت آندھی شرد کی۔ شرد کی۔ اَمہِ علاوٕ چھِ تِہنٛزٕ کہانی مےٚ کٔرمٕژ، ڈاکٹر اومکار کول سٕنٛزٕ 56 کٲشرِ کہانی چھِ مےٚ ہِندیَس منٛز کٔرمٕژ۔ ہاں۔ 56 شارٹ سٹوریٖز۔ بِلکُل۔ تِم تہِ چھِ سٮ۪ٹھاہ پَرنہِ لایق تِم شارٹ سٹوریٖز۔ ہاں۔ تہٕ بیٚیہِ چھُو تۄہہِ باقٕے پرٛیم چند سٕنٛدِ سۭتۍ تہِ کوٚرمُت، قلم کے سپاہی۔ یہِ قلم کا سپاہی چھِ 1100 پیجَن پٮ۪ٹھ میٲنۍ کِتاب۔ 1100 پیجَن پٮ۪ٹھ چھُ پرٛیم چند قلم کا سپاہی۔ اَتھ کوٚر مےٚ کٲشُر۔ اَتھ لَگہِ 3 ؤری لیکھنَس۔ مےٚ ٲسۍ، یورٕ 1106 پیجَن پٮ۪ٹھ چھِ یہِ چھپیمٕژ، مےٚ ٲسۍ 1650 پیج۔ مےٚ چھُ اکھ گروٗ ڈاکٹر بھوٗشن لال کول، ہاں، تِم ٲسۍ مےٚ مدد کران۔ تِم تُلمٕتۍ چھِ مےٚ 11 بجہِ، تِمن نیٚنٛدٕر پیٚمٕژ، مےٚ کوٚر تِمن فون۔ مےٚ اوس، یَتھ سینٹینسَس ؤنِو مےٚ، مُنشی پرٛیم چند چھُ یِتھ کٔنۍ ووٚنمُت۔ کیٛازِ کہانی کارو منٛز چھُ مےٚ ٹوٹھ کہانی کار مُنشی پرٛیم چند۔ کیٛازِ تٔمۍ چھِ غُربت وٕچھمٕژ، نہ؟ بِلکُل۔ تٔمۍ چھُ شوشن وٕچھمُت سماجُک۔ ہاں۔ تٔمۍ چھُ، بیوروکریٹو وَنہٕ نہٕ بہٕ، سرمایہ دارن چھُ کوٚرمُت، 60 وُہٕرۍ نفر چھُ 20 وُہٕرۍ سۭتۍ خانٛدر کوٚرمُت۔ تٔمۍ چھُ یہِ لیوٗکھمُت۔ تٔمۍ چھُ یہِ آس پاس تَمہِ وِزِ سپدان اوس، تہِ چھُ تٔمۍ لیوٗکھمُت پرٛیم چند جی۔ بہٕ چھُس آز تہِ اِمپرٛٮ۪س پرٛیم چند جی یَن۔ یہِ چھُ 1100 پیجَن پٮ۪ٹھ۔ پَتہٕ کٔر مےٚ اکھ ناول اکھ۔ تَتھ چھُ کٲشرِس بَٹہٕ سُنٛد ژَلُن تہِ، سۄ گوٚو برف آشنا پرندے۔ سۄ چھِ ڈاکٹر ترنم ریاض کٔرمٕژ اردوٗوَس منٛز۔ مےٚ چھُ تَتھ لیوٗکھمُت شیٖنہٕ سٲوۍ جاناوار۔ سٲوۍ لفظ گوٚو آشنا، پرِچِت۔ سۄ چھِ 650 پیجن پٮ۪ٹھ سۄ کِتاب تہِ۔ تَمہِ پتہٕ کٔر مےٚ اننت اکھ ناول۔ سُہ چھُ سٹارٹ یِتھ کٔنۍ گژھان ناول۔ سۄ چھِ وید راہی صٲبن لیٖچھمٕژ۔ سۄ چھِ گٔمٕژ، یِتھ کٔنۍ چھُ گۄڈٕنیُک سینٹینٕس تَتھ، ییٚلہِ ہسا بہٕ بانہالہِ اَپور توٚرسٕے، جواہر ٹنل کراس کٔرٕم، مےٚ ہسا مٕژرایہِ أچھ۔ مےٚ ووٚن، وۄنۍ چھُس بہٕ بھارت آمُت۔ برابر چھِ یِہوٚے باش۔ بہٕ روٗدُس تَمہِ وِزِ، ییٚمہِ وِزِ بہٕ ژوٚلُس، تَمہِ وِزِ تہِ توٚتام روٗدُس بہٕ سایلنٹ۔ مگر اوٚش چھُم دارِ وَسان کہِ یہِ کیٛاہ گوٚو، یہِ کِتھ کٔنۍ گوٚو، کُنُے زوٚن درٛاس۔ بس، پتہٕ آیہِ شُرۍ، پتہٕ گوٚو وقت چینج۔ وٕنکیٚنس پتہٕ کٔر مےٚ سادھنا، پتہٕ وٕچھ غُربت تہِ۔ پتہٕ اوس نہٕ پونٛسہٕ تہِ کانٛہہ، پتہٕ ٲسۍ بچہِ ٹرٛینِنٛگ سوزٕنۍ، تَمہِ وِزِ اوس نہٕ کِہیٖنۍ۔ پتہٕ کوٚر کیٛاہ تام أمی پیٚٹھِم أکۍ۔ تِمو سنسکارو، تِمو سادو سنتو، تِمو کوٚر کیٛاہ تام، بہٕ گوٚوس اَتھ منٛز کامیاب۔ وٕنکیٚنس چھَنہٕ مےٚ کٕہٕنۍ چِنتا، صرف چھَم چِنتا، ہے، ییٚلہِ ژٕ آلو کَرَکھ، مےٚ گژھِ چون ناو نیرُن۔ یِژٕے چھَم چِنتا، سُہ گژھٮ۪م نیرُن فوراً، گژھٮ۪م فوراً۔ بہن جی، مےٚ گژھِ فوراً تَمہِ وِزِ سُہ۔ اس لیے سۄ کٲم چھُس بہٕ کران وٕنکیٚنَس تہِ، تی چھُس لیکھان۔ یِم زَن تُہۍ انگریزیَس منٛز، یِم زَن ولیم شیکسپیر، دی ناسٹالجِک کال، یہِ چھِ آر کے بھارتین ٹرانسلیشن کٔرمٕژ میانٮ۪ن ویداکن۔ دی ناسٹالجِک کال، سۄ ناسٹالجیا چھِ مےٚ وٕنکیٚنس تہِ۔ تٔمۍ چھِ کٔرمٕژ بھارتی جی ین، سورگی رام کرشن بھارتی۔ تِم ٲسۍ سٮ۪ٹھاہ پرٛبُدھ، انگریزس پٮ۪ٹھ اوس تِمن ہولڈ۔ تِمو ووٚن پانے، دوٚپُکھ، ہے، بہٕ کَرَکھ یِم چٲنۍ ویداکھ بہٕ انگریزس منٛز۔ تہٕ یہِ گٔے اِنٹرنیشنل فورمَس پٮ۪ٹھ یہِ کِتاب۔ میانہِ کِتاب چھِ، بہٕ چھُس نہٕ کِتاب گرِ تھاوان، بہٕ چھُس لایبریرین سوزان کِتاب۔ ہمسایہِ مُلکس تہِ سوز مےٚ اردوٗ کِتابہٕ۔ ستن یونیورسٹیٖزن منٛز چھِ میانہِ زٕ زٕ کِتابہٕ، تَمیُک اینڈورسمنٹ تہِ آو مےٚ، تَمیُک رٔسیٖد تہِ آو مےٚ۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ یِم زَن بھارتٕچہِ بَجہِ بَجہِ لایبریریٖز چھِ، تِمَن منٛز چھُس بہٕ، I will be preserved in the shelves of libraries up till my death and after my death۔ یہِ چھُ۔ بیٚیہِ یُس زَن یہِ ولیم شیکسپیر، أمۍ سٕنٛدۍ 154 سونٹ۔ ولیم شیکسپیر، چوٗنٛکہِ بہٕ چھُس انگریزیُک سٹوٗڈنٹ روٗدمُت، ییٚمہِ وِزِ مےٚ گریجویشن کوٚر، مےٚ اوس انگریزی آنر سبجکٹ۔ أمۍ سٕنٛدۍ 154 سونٹ۔ پَتہٕ کوٚر مےٚ کلبھوشن، پروفیسر کلبھوشن رازدان آسِوٕ تۄہہِ ناو بوٗزمُت، ڈاکٹر کلبھوشن رازدان۔ تِموٕے کوٚرُس بہٕ اِنسپایر، تَلہ ژٕ کر تہٕ یہِ۔ کٔر مےٚ وارٕ وارٕ، وارٕ وارٕ۔ بہٕ چھُس لوٗکو کوٚرمُت اِنسپایر، پانہٕ تہِ اوسمُے کینٛہہ، مگر لُکن ہُنٛد احسان مند تہِ چھُس بہٕ۔ کلبھوشن رازدان صٲب چھِ انگریزِکۍ، وارانسی یونیورسٹی منٛز چھُ تِمو فٔسٹ کلاس فٔسٹ نیوٗمُت۔ تِمو کوٚرُس بہٕ، تَتھ سۭتۍ 154 چھِ، تِمو چھُ فاروٲڈ تہِ لیوٗکھمُت۔ ناسٹالجِک کال یۄس زَن چھِ، اَتھ چھُ فاروٲڈ تہِ لیوٗکھمُت۔ مےٚ چھِ اوترَے اَکھ کِتاب گلی گلی آباد تھی، اَتھ چھُ کینیڈاہٕکۍ أکۍ ڈاکٹر تقی عابدین لیوٗکھمُت فاروٲڈ۔ ڈاکٹر تقی عابدین چھُ لیوٗکھمُت فاروٲڈ تَتھ کینیڈا پٮ۪ٹھ۔ تہٕ اس لیے چھُس بہٕ أتھۍ سۭتۍ۔ وۄنۍ چھِ دیوانگی اکھ، ایک گونہ بے خودی دن رات چاہیے۔ مےٚ چھُ وۄنۍ أتھۍ سۭتۍ، بیٚیہِ چھُنہٕ مےٚ کینٛہہ۔ تُہۍ ترٛٲیِو ییٖتۍ سوال تۄہہِ آسن، کیٛازِ پتہٕ گژھِ نہٕ مےٚ روزُن۔ نہ، یہِ چھُنہ، یِم زن سٲنۍ سوال چھِ، سٲنۍ سوالن ہُنٛد چھُنہٕ تُہنٛدِ لیکھنُک، تُہنٛدِ کلامُک، یِم زن تمہِ منٛز بوزنٲوتو أسۍ کینٛژھا۔ یہِ چھُ سورُے تۄہہِ لیوٗکھمُت پننہِ اتھ ترٛاسدی مُتعلقٕے۔ اتھ ونان چھِ ایٚگزایلَس منٛز یُس زن تۄہہِ لیٖچھوٕ یہِ پویٹری سٲرٕے۔ ایٚگزایل۔ ہاں، ایٚگزایل۔ ایٚگزایل۔ بہٕ چھُس کٔشیٖرِ تران، تتہِ تہِ چھُس بہٕ ونان، تتہِ تہِ چھُس بہٕ سیٚز کتھ ونان۔ بہٕ چھُس 91س منٛز تہِ ییٚلہِ زن خطرٕ اوس لُکن باسان، بہٕ چھُس تمہِ پرٛٮ۪تھ ؤری چھُس بہٕ تران، کیازِ مےٚ چھِ زایہِ مال تہِ بُلاوان تہٕ تیٖژ مال تہِ بُلاوان۔ کھرٛوِچ زایہِ مال تہِ چھَم بُلاوان، تیٖژ مال تہِ چھَم بُلاوان، اَتہِ تُلمُلِچ۔ تہٕ مےٚ چھِ یِم گوتم ناگ تہِ چھِم بُلاوان، مارتنڈ تہِ چھِم بُلاوان، اننت ناگ تہِ چھِم بُلاوان، ناگڈنٛڈی تہِ چھِم بُلاوان۔ مےٚ چھِ یِم بُلاوان، بہٕ چھُس وۄتھان تہٕ نیران وِدآوُٹ کیرِنٛگ۔ تہٕ وردن چھُ مےٚ 32 ؤرۍیو پٮ۪ٹھ کُرتہٕ پٲجامے۔ یِہوٚے چھُس بہٕ لٲگِتھ گژھان، منٛز امیرا کدلس منٛز پکہٕ یا منٛز زٲنہٕ کدلہٕ پکہٕ۔ مےٚ ووٚن نہٕ کٲنٛسی کینٛہہ، نہ وَن، مےٚ چھُنہٕ ضروٗرت، مےٚ چھِ، مجھے اپنی دنیا ہے، مےٚ چھُ پانَس پٮ۪ٹھ کانفِڈٮ۪نٕس۔ مےٚ چھُ پانَس پٮ۪ٹھ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ کانفِڈٮ۪نٕس۔ کیٛازِ؟ مےٚ چھُ ڈوٚکھ پٔتۍ کِنٮ۪تھ ہُم سُنٛد۔ مےٚ چھُ تٔمۍ سُنٛدُے ڈوٚکھ کہِ بہٕ چھُس طوٗفانو منٛز تہِ درٛامُت یِمن ساڑن دۄیہِ ترٕٛہن ؤرین منٛز۔ اس لیے چھُ گردشِ ایامس منٛز چھُو تۄہہِ اُردو پویٹری؟ گردشِ ایامس منٛز چھِ مےٚ سارے یِم زن غزلہٕ چھِ، تی لیوٗکھمُت۔ کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ، کُنہِ نتہٕ کُنہِ جایہِ چھِ مےٚ زیٖر دِژمٕژ أکِس شعرس منٛز تہِ، دِژمٕژ چھِ۔ تَتھ منٛز چھُو تۄہہِ بیٚیہِ چیٖف مِنِسٹرز ایوارڈ تہِ میوٗلمُت۔ آ، 2007س منٛز دیُتمُت چھُ مُفتی سعید صٲبن، تِم زن چیٖف مِنِسٹر، ٹائیگر ہالس منٛز۔ تَتہِ چھِ مےٚ بوزمُت غزل اکھ تہِ۔ بوٗزوا؟ ہاں۔ قلم چھُ پریم چند، یُس زن یہِ برف آشنا پرندے چھِ، شیٖنہٕ جاناوار، اتھ چھُ سارک کا انعام۔ سارک ممالک کا اس میں انعام مجھے ملا ہے۔ اوریجنل انعام تو اس کو ملا ہے جس نے اردو میں لکھی تھی، ڈاکٹر ترنم ریاض، مگر سۄ آیہِ، تٔمۍ سُنٛد بجر چھُ یہِ، دوٚپُن، مےٚ توٚر انعام، یِتھ کٔنۍ، یِتھ کٔنۍ، یہِ گوٚوُے چون محنتہ۔ مےٚ وَنیٛاس، بہٕ چھُس اَمہِ خٲطرٕ لیکھان، مےٚ کوٚرُے نہٕ ٹرٛانسلیشن اَمہِ خٲطرٕ۔ By money, we can only construct the world, we can't create the world. کرٛیٹ ہیٚکہِ مُنشی پریم چند کٔرِتھ، کرٛیٹ ہیٚکہِ اکھ شٲعر کٔرِتھ، کرٛیٹ ہیٚکہِ اکھ ادیٖب کٔرِتھ، لیکھک کٔرِتھ۔ تٔمِس دیُت مےٚ سُہ رۄپیہِ بنڈل واپس۔ مےٚ ووٚنُس، دوٚپُن، نہ، توتہِ تھاو ژٕ۔ ڈاکٹر ترنم ریاض، وہ آل انڈیا ریڈیو سے خبریں پڑھتی تھی۔ تٔمۍ کوٚر مےٚ کینٛہہ پونٛسہٕ حوالہٕ۔ مےٚ دوٚپُس گژھ یہِ بنڈل تھاو پانس سۭتۍ۔ مےٚ چھُنہٕ ضروٗرت، مےٚ چھُے نہٕ یہِ اَمہِ کھۄتہٕ، اَتھ لگی 2.5 ؤری۔ مےٚ چھُے نہٕ اَمہِ کھۄتہٕ۔ ژٕ چھَکھ مےٚ لۄکٕٹ بیٚنہِ، ژےٚ دیُتُتھ مےٚ آدر، ژےٚ ووٚنُتھ مےٚ، مےٚ کر تہٕ یہِ ناول، مےٚ کوٚرُے۔ کوئی بات۔ کیازِ مےٚ، وِنوبا بھاوے سٕنٛز یہِ کوٹیشن چھِ مےٚ وُنہِ تہِ یاد۔ بوٗزتھٕ؟ کیازِ مےٚ تُلۍ دُکھ، بقول اسٹیفن زیوِک، lives of great men are always interwoven with that of tragical threads. اسٹیفن زیوِک۔ تہٕ مےٚ وٕچھ یِم دُکھ، بہٕ چھُس دُکھو پٮ۪ٹھٕے پلیومُت۔ دُکھ اوسُم نہٕ تَتہِ۔ پَتہٕ وٕچھُم نا سنسار کیٛاہ چھُ۔ تُلۍ منزل، دِل موٚرُم تہٕ کٔر منزل کٔرِم تہٕ ژٔلۍ منزل۔ دِل موٚرُم کوٚرُم نہ دِل، بارِ منزل دۄہے تُلِم، نکھس گٔیے سوارِ۔ یپٲرۍ اوسُس لرِ پھِر دِوان کٔشیٖر، یپٲرۍ اوسُس دِوان لرِ پھِر دیوستان، یپٲرۍ اوسُس لرِ پھِر دِوان تہٕ وٲر تہٕ مکان، گرٕ۔ پتہٕ امہِ بغٲر لوٚگ نہٕ مےٚ چارے کینٛہہ، بہٕ ہٮ۪مہٕ قلمُک سہارٕ۔ بہٕ ونہٕ مےٚ پتہٕ، ہم نہ ہوں گے، بہت یاد کرے گی یہ دنیا۔ مےٚ پتہٕ کیٛاہ آسہِ، کیٛاہ روزِ۔ یہِ شانِ پنجاب کیٛاہ ما اوس؟ شانِ پنجاب، شانِ کشمیٖر چھُ، پنجاب کِنہٕ؟ واہ، واہ، بہت اچھا پرشن ہے۔ شانِ پنجاب چھِ، بہٕ اوسُس تِمن دۄہن پرناوان، ڈاکٹر رتن تلاشی چھِ مےٚ پرم مِتر، میٲنۍ عزیٖز چھِ تِم۔ تِم ٲسۍ پرناوان اَتہِ پٹیالہ، NRLC، ناردرن ریجنل لینگویج سینٹر۔ ہاں۔ تِم گٔے پروفیسر رِٹایر کشمیٖر یونیورسٹی۔ اچھا۔ دوٚپُن، أسۍ کیٛازِ کرو؟ بہٕ نیوٗنَس تٔمۍ، دوٚپُن، "ژٕ یہِ سا گیسٹ لیکچرر۔" گوس بہٕ پٹیالہ پرناونہِ کٲشُر۔ ہاں۔ پتہٕ ووٚنُن، "أسۍ کیٛازِ روزو بِہِتھ؟" أمِس اوس پنجابی تگان۔ ہاں۔ پنجابی اوس أمِس تگان۔ مےٚ ہیوٚچھ یِمنٕے نِش پنجابی۔ دوٚپُن، "أسۍ کرو ییٚتہِ چھِ ٹاپ موسٹ کہانی رایٹر، یِمے ٹرٛانسلیٹ۔" ہاں، ہاں۔ یہِ شانِ پنجاب چھِ أکۍ سٕنٛز کہانی۔ اَسہِ تھوٚو یِمن کہانٮ۪ن ٹایٹل شانِ پنجاب۔ شانِ پنجاب چھِ اکھ ٹرین اکھ تہِ۔ اچھا۔ اکھ ٹرین اکھ تہِ، تَتھ چھُ شانِ پنجاب ناو۔ ہاں، مگر۔ امرتسر ٹُو ناندیڑ گژھان۔ اس لیے لیچھِ اَسہِ کہانی پنجابی ٹُو کشمیری۔ مےٚ چھُ کٲشرِس منٛز برژر کوٚرمُت واریاہ۔ ہاں۔ پتہٕ کٔرِم ڈاکٹر اومکار کول سٕنٛز 56 کہانی، 56 شارٹ سٹوریز۔ پتہٕ کٔر مےٚ ڈاکٹر وحشی سعید، وحشی سعید چھُ اکھ اردو رایٹر۔ أمۍ سٕنٛز، ہاں۔ شانِ پنجاب میں کہانیاں ہیں، شانِ پنجاب میں کہانیاں ہیں، ان کا کشمیری ترجمہ۔ پھر میں نے، نور شاہ اردو کا رائٹر ہے، وہ کتاب، پستک بھی میں آپ کو دکھاؤں۔ یہِ بے پژھ پزر، بے پژھ پزر، أمۍ سٕنٛزن کہانین، أمِس سۭتۍ تہِ چھِ یِم 22 کہانی، یِم تہِ تہٕ یہِ کٔر مےٚ پتہٕ ٹرٛانسلیٹ۔ مےٚ کٔر واریاہ کِتاب کٔر مےٚ ٹرٛانسلیٹ تہٕ یِم کٔرِم کٲشرِ زبٲنۍ برژر برنہٕ خٲطرٕ۔ ہاں، بہٕ چھُس وَنان، یِم زَن سانٮ۪ن نَوِ ماجہِ کورِ چھِ، تِم ہیٚچھنٲوِن پننٮ۪ن شُرٮ۪ن کٲشُر۔ ہاں۔ ایٹ لیسٹ ہٮ۪کو أسۍ پننٮ۪ن شُرٮ۪ن ترٛےٚ زبٲنۍ دِتھ۔ اردو، انگریزی، ڈوگری ہیٚچھِ سُہ نٮ۪برٕ۔ بِلکُل۔ گَرِ دِیِو یِمن بچن کٲشُر۔ یہِ چھِ میٲنۍ وِنتی کٲشرِ کمیونٹی۔ کیازِ؟ ہاں۔ ییٚلہِ بہٕ بنگال گوس، شانتی نِکیتن پرٹِکیولرلی، ہاں، بہٕ ژاس أکِس ہِسٹورین سُنٛد گرٕ۔ ہاں۔ أمۍ سٕنٛز لڑکی کٔر مےٚ بنگالی پٲٹھۍ کتھ۔ أمِس ٲس میگزین اَتہِ، ٲسۍ سٲری بنگالی پٲٹھۍ، اَکُے اوس انڈیا ٹُڈے کشمیری۔ ہاں۔ پتہٕ أمۍ أنۍ چاے تہٕ سورُے کینٛہہ کوٚرُن۔ پتہٕ ییٚلہِ 15 مِنٹہِ پتہٕ یہِ پروفیسر صٲب آیہِ، یہِ اوس گوٚمُت میون کوارٹر ارینج کرنہٕ خٲطرٕ، کیازِ مےٚ اوس 15 دۄہن روزُن یونیورسٹی کیمپس منٛز۔ بہٕ ووتُس أمِس، مےٚ ہسا چے چاے تہِ، کافی تہِ، سورُے کینٛہہ۔ مگر ییٚمۍ لڑکی کٔر نہٕ مےٚ سۭتۍ انگریزی پٲٹھۍ کٕہٕنۍ کتھ۔ مےٚ ییٚلہِ پرٛژھ تٔمِس انگریزی پٲٹھۍ، "ڈیڈی کتہِ چھُے؟ مےٚ چھُ آمُت وننہٕ، یتھ کوارٹرس منٛز یہِ ژٕ۔" أمۍ ووٚن، دوٚپُن، "یہِ کَرِ نہٕ، اَسہِ چھُ بنگالٮ۪ن عادت۔ أسۍ چھِ وَنان، سٲنۍ زبان گٔژھ بڑٕنۍ، پوچھر لبٕنۍ۔" تِم چھِ سیوٚدُے وَنان، বাংলা বলুন۔ یہِ چھِ PhD کران بنگالی ڈراماہَس پٮ۪ٹھ۔ اچھا۔ یہِ کَرِ یہِ۔ Then she spoke in English also afterwards, the moment her father came to that place. پتہٕ کرنووُس بہٕ تٔمۍ سورُے شانتی نِکیتن، کتنس ٲسۍ ٹیگور، رابندر ناتھ ٹیگور بیہان، کران، یِم گٔے تسٕنٛدۍ پلو، یہِ گوٚو تسُنٛد قلم، یِم گٔے تسٕنٛز کُرسی۔ پتہٕ روٗدُس بہٕ 15 دۄہن تتہِ۔ مےٚ اوس اکھ پروجیکٹس بنگالٕکۍ سلمز، کلکتٕکۍ سلمز، یِہٕنٛز دشا، یہِ کوٚر مےٚ، بہٕ اوسُس دۄہس گژھان، اَتہِ اوس زیادٕ دِوان اوس سُہ ساہتیہ اکیڈمی اوس، مگر بہٕ روٗدُس سوامی وِویکانند آشرم، تَتی روٗدُس بہٕ راما کرشنا آشرم تیٖتٮ۪ن دۄہن۔ پتہٕ اوس تَتہِ ڈاکٹر کلا صٲب تہِ، مےٚ پتہٕ آیہِ تِم، ڈاکٹر بدری ناتھ کلا، سٮ۪ٹھاہ تھدِ سنسکرتٕکۍ وِدوان، تِم تہِ روٗدۍ۔ پتہٕ روٗدُس بہٕ تَتی واریاہس کالس۔ یِتھ کٔنۍ تَتہِ تہِ اوسُس بہٕ لیکھان پران، یہِ بہٕ دۄہس وٕچھان اوسُس، تہِ اوسُس بہٕ پتہٕ راتس لیکھان۔ شاید چھُنہٕ مےٚ یِمن 45 دۄہن پتہٕ نیٚنٛدرٕے کم کٔرمٕژ۔ نیٚنٛدرٕے ٲس گٔمٕژ تِمن دۄہن۔ البتہ تِمن دۄہن سمکھیوس بہٕ بڑٮ۪ن بڑٮ۪ن لوٗکن۔ مےٚ گٔے اِنسپِریشن، لوٗکھ کِتھ کٔنۍ چھِ۔ بنگالی گرن منٛز ژاس بہٕ، تَتھ منٛز اوس، بنگالی گرن منٛز ژاس بہٕ، مےٚ اوس اکھ نفر تِمو سۭتۍ دیُتمُت، لڑکہٕ پربھاکر، تِمو اوس مےٚ سۭتۍ دیُتمُت۔ بنگالین وٕچھِو تُہۍ، اکھ چھُ تِمن پریم پننہِ زبٲنۍ ہُنٛد سخت۔ مطلب کہِ دوٚپُن، "رَٹھ، یہِ گوٚوُے ژےٚ، ژٕ کٔرۍ زِ یاد، بہٕ بوزناوس۔" চরণ ধরিতে দিয়ো গো আমারে, নিয়ো না, নিয়ো না সরায়ে। পিপাসিত বেদনা বাসনা, নিয়ো না, নিয়ো না সরায়ে। یہِ چھُ وَنان، চরণ ধরিতে দিয়ো গো আমারে, بہٕ چھُس چانٮ۪ن ژَرَنن تَل۔ بِلکُل۔ নিয়ো না, নিয়ো না সরায়ে। یِن سا مےٚ ترٛاوَکھ، یِن سا مےٚ ترٛاوَکھ۔ পিপাসিত বেদনা বাসনা। میٲنۍ پاپ، یِمن زَن پَرُن گوٚمُت چھُ، زٔدۍ چھِ مےٚ أنٛدرٕ گٔمٕتۍ۔ ہاں۔ یِم زَن تِمن کُن سُہ وٕچھان۔ ویدنا یُس زَن میٲنۍ چھِ، تَتھے سۭتۍ پَنٕنٮ۪ن ژَرَن تَل۔ بَس۔ ہاں۔ تَمہِ پَتہٕ لوٚگ مےٚ بیٚیہِ واکھ تہٕ وَژُن۔ ہاں۔ بہٕ چھُس أنٛدرٕ کَنہِ ییٚتھٮ۪ن لل، أرنِمال، رۄپہٕ دٮ۪د، بھگوان دٮ۪د، تِم چھِ میانہِ ماجہِ۔ ہاں، بِلکُل۔ کشپ رازُن چھُس بہٕ سنتان۔ تَوَے تہِ روٗدُس زِندٕ۔ میٲنۍ کمیونٹی چھِ زِندٕ۔ بے شک، بچہِ چھِ امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، مگر ایجوکیشن تہِ چھِ ویل بِلٹ۔ ہاں۔ تِم ما چھِ یِتھَے کٔنۍ کھنبل پٮ۪ٹھ کھٲدِن یارٕے تام روزٕ، بہٕ نیرَے نہٕ اَمہِ کرٛارِ منٛز۔ ہاں، ہاں۔ تِم روٗدۍ نہٕ تِمن۔ بے شک چھِ مےٚ نِش دوٗر، مگر آز چھُ نِظام اکھ رِنٛگ کران، دُنیا چھُ برونٛٹھ کَنہِ چھُ آسان فوٹو۔ ہاں۔ We must go ahead with the change of the times, کیونکہ I am a Kashmiri Pandit. I am a Kalhan Pandit. تۄہہِ سۭتۍ ییٖژاہ کَتھ تہِ کَرو، سۄ چھِ سٮ۪ٹھاہ کَم، سٮ۪ٹھاہ کَم۔ تۄہہِ سۭتۍ پیٚیہِ اَسہِ اَکھ سیشن بِلکُل ایٚکسکلوٗسِو کَرُن تُہٕنٛزَن کِتابَن مُتعلِق۔ مگر سانہِ کمیونٹی، سانٮ۪ن شُرٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ دیٖتو تُہۍ اَکھ میسیج کہِ کیٛاہ پَزِ کَرُن، کیٛازِکہِ واریاہ چیٖز چھِ یِم زَن أسۍ کَران چھِنہٕ، ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ پَنُن کَلچَر چھُ راوان۔ بِلکُل، گۄڈٕنیتھٕے پَزِ اَسہِ زبان پرٛزٔرو کَرٕنۍ۔ ہاں۔ زبان، کَلچَر۔ میون پھٮ۪رن چھُ، میون کانٛگٕر چھُ، میون ترنٛگہٕ چھُ۔ اگر نہٕ ترنٛگہٕ لاگان چھُ، گرِ تھٲوِن موٗجوٗد، یہِ ہسا اوس میون کَلچَر۔ ہاں۔ کانٛگٕر تھٲوِن موٗجوٗد پننِس شوکیسَس منٛز، تھٲوِن کانٛگٕر، ژٲنٛگِج تھٲوِن۔ أمِس گژھِ تَرٕنۍ فِکرِ ٲٹھم، ماوس، پُنِم، سٲنٛکرات، مامسُک گژھِ نہٕ ناو تہِ ہیوٚن یِمن دۄہن۔ ہاں۔ یہِ چھُس اکھ پاتھ اکھ، یَتھ پٮ۪ٹھ یہِ أمۍ سٕنٛدۍ پیرنٹس روٗدمٕتۍ چھِ۔ فون آ گیا بیٹا۔ أمِس پَزِ یہِ کَرُن۔ بیٚیہِ نَوٮ۪ن نۄشَن کورٮ۪ن پَزِ، یِم زَن بَچہِ زامٕتۍ چھِ، أمِس گَرَس منٛز کٲشُر ہیٚچھناوُن۔ 1000 ؤری برونٛٹھ تہِ چھِ کلاسِکل لینٛگویج، تَمہِ وِزِ کیٛاہ آسہِ یَتھ کٲشِر زبٲنۍ روٗپ، تہِ ہٮ۪کہٕ نہٕ بہٕ ؤنِتھ۔ سنسکرت روٗپ اوسا، کیٛاہ اوسا، مگر تَمہِ وِزِ تہِ ٲسۍ کٲشِر۔ ہاں۔ کَلہن پنڈتن وُچھ نا۔ بِلکُل۔ اس لیے پَزِ تٔمِس بیٚیہِ دیوستھانن ہٕنٛز رٲچھ۔ شاردا پیٖٹھٕچ سوٗژ راجہِ رٔنی، پکوٕنہِ ویٚتھِ ویٚتستا ناو۔ ہے کشپ ریشنی کوٗر آدنیے، پکوٕنہِ ویٚتھِ ویٚتستا ناو۔ شیشناگ پٮ۪ٹھ چھکھ لیٚدٕر وَسوٕنی، یا لمبودری، شیشناگ پٮ۪ٹھ چھکھ لیٚدٕر وَسوٕنی، مارتنڈ وِجیشور وَتہٕ گاران، اونتی ورمن چھُے درمنیے، پکوٕنہِ ویٚتھِ ویٚتستا ناو۔ یِم چھِ 36، مےٚ بوزنوو تۄہہِ اَکُے کپلیٹ۔ یِم چھِ 36، پَتہٕ چھِ یہِ وۄلرُک رازَس سۭتۍ رَلان بۄنہٕ۔ بوٗزوا؟ یہِ وَنہِ تۄہہِ بَچہِ، یہِ اونتی ورمن کُس اوس؟ یہِ کَلہن کُس اوس؟ کَلہن پنڈت کُس اوس؟ یہِ بھگوان دٮ۪د کۄس چھِ؟ کیٛازِ أزیُک بَچہِ چھُ، مےٚ چھُ پوٚرمُت A for apple, B for bat, C for cat. أزیُک بَچہِ چھُ A for astronaut, B for bacteria, C for computer پَران۔ مےٚ چھُ أمۍ سٕنٛز لیولہِ ہُنٛد سُہ لِٹریچر پٲدٕ کَرُن، سُہ لیکھُن، یُس أمِس وایہِ تہٕ بَرایہِ۔ یہِ چھُ تیُتھ بَناوُن۔ ایٚکزوڈس ترٛٲیِو، گوٚو تہٕ گوٚو۔ واریاہ چینجز چھِ دُنیاہَس منٛز یِوان، اُتھل پُتھل چھِ گژھان۔ مگر مےٚ چھُنہٕ أتھۍ پٮ۪ٹھ روزُن۔ مگر یہِ چھُم لیٖکھِتھ ترٛاوُن۔ پگاہ یُس مورِخ یِیہِ، پگاہ یُس اِتہاس کار یِیہِ، سُہ لیکھِ اِتہاس۔ أمِس اوس پھرنہٕ ہنا لٲگِتھ آسان، کَنہِ دار ژادر تہِ ٲسٕس آسان، رفلوٗ یا پشمیٖنُک پھرنہٕ ہن تہِ ٲسٕس آسان۔ یہِ اوس سیوٚد سادٕ اِنسان۔ خبر پَتہٕ کیٛاہ گوٚو 90س منٛز، 19 جنؤری 90س منٛز، یہِ کَمیو کوٚڑ، it will be written. مےٚ ووٚن تۄہہِ، history is a long, long story of the past. بِلکُل، بِلکُل۔ اَسہِ چھُ پگاہ پرکھاوِ سون پاسٹ تہِ کانٛہہ۔ بہٕ چھُس نہٕ مُنافرت پھٲلاوان، بہٕ چھُس وَنان فیکٹس۔ فیکٹس کیٛاہ چھُ؟ سانچ کو آنچ نہیں۔ پَزر چھُ یہِ، بہٕ آس کڑنہٕ۔ پَزر چھُنہٕ یہِ کہِ بہٕ درٛاس پانہٕ۔ مےٚ کٔمِس اوس پرٛژھُن؟ مےٚ ییٚلہِ دٔچھِنۍ کِنۍ تہِ وُچھ مَران اکھ بیٚیِس، تہٕ مےٚ کیٛاہ چھُ ناو ہٮ۪نُک ضروٗرت؟ تِم ٲسۍ بے قصوٗر۔ مےٚ ووٚن، نہ، وۄنۍ چھُنہٕ چارٕ کانٛہہ۔ زُو چھُ ٲخٕر زُوٕے، مےٚ چھُ بچاوُن پَنُن پان۔ بِلکُل۔ تُہۍ ؤنِو مہراج، یہِ تۄہہِ پرٛشن آسن، تِمن پرٛشنن دِمہٕ بہٕ جواب۔ کیٛازِ 32.5 ؤری وٲژ مےٚ یہِ ژَم 43 ڈگری سیلسیس ژاپان۔ وۄنۍ مہراج 47، 48 تہِ۔ کیٛاہ مہراج؟ آ، یس یس۔ بِلکُل، بِلکُل۔ 47، 48۔ اَسہِ چھِ دِگج وٕنکیٚنَس تہِ کوٚمنِٹی منٛز، یِم زَن لیکھان چھِ میانہِ کھۄتہٕ۔ بہٕ چھُس مُزکار، بہٕ چھُس تِمَن پَتہٕ پَتہٕ پٔکِتھ ہیٚچھان۔ بہٕ چھُس کھۄکھٕج کَرٕ وُن مُزکار۔ مےٚ چھِ دِگج ہِندیَس منٛز، کشمیٖریَس منٛز، اُردوَس منٛز، انگریٖزیَس منٛز۔ تِمَن پَتہٕ پَتہٕ چھُس بہٕ پَکان۔ وٕنکیٚنَس تہِ چھُس بہٕ ہیٚچھان، کیٛازِ ہیٚچھُن چھُ وٲنٛسہِ۔ أکِس سنگیٖت کارس گٔے، دوٚپنس، "یہِ بچہِ میون کر ہیٚچھِ؟ یہِ چھُ ترٛۆوُہ وُہُر بچہِ۔" دوٚپنس، "بہٕ ووتُس وٕنکیٚنس 86 وُہُر۔ مےٚ چھُنہٕ وٕنکیٚنس اَکی لٹہِ سا تگان دیُن۔ سا رے گا ما پا دا نی سا۔ مےٚ چھُنہٕ سا، مےٚ چھُ دۄیہِ ترٛےٚ لٹہِ پٮ۪وان پنُن ہوٚٹ تتھ لیولہِ پٮ۪ٹھ انُن، ییٚمہِ وِزِ بہٕ سا۔ ہاں۔ بہٕ کِتھ کٔنۍ ونَے ژےٚ، چون بچہِ، ترٛۆوُہ وُہُر بچہِ کر ہیٚچھِ سنگیٖت؟" یہِ چھُ ہیٚچھنہٕ کِس میدانس منٛز، یہِ چھُ اپار سمندرُک۔ اوے چھُ لیوٗکھمُت پننِس بایوڈاٹس منٛز، "The smallest drop in the deepest ocean of knowledge." سُے چھُس بہٕ کران، خبر دم پوشہِ ما، نتہٕ چھُس أتی لیکھان، یوٚتام پتہٕ مےٚ پتہٕ تہِ پرن۔ وۄنۍ چھِ یوٗتاہ کتھ باتھ، روزو مہرا کروٕنۍ تہٕ أسۍ مۄکلاوو، اَسہِ لگہِ پوٗرٕ واریاہ ٹایم۔ تۄہہِ سۭتۍ کٔرٕو یۄس یہِ مُلاقات أزِچ گٔے، یہِ گٔے صرف کتھ باتھِ ہٕنٛز۔ وُنہِ چھِ تُہنٛزن کِتابن مُتعلق سٲرٕے کتھ باتھ کرنٕے۔ تمہِ خٲطرٕ کرو أسۍ تۄہہِ سۭتۍ بیٛاکھ اکھ سیشن۔ تۄہہِ دِژوٕ یُس زن پننہِ کوٚمنِٹی ہٕنٛدِ خٲطرٕ میسیج تہِ، لینٛگویج ہٕنٛدِ خٲطرٕ۔ First my community, then my... کیٛازِ کہِ یُس زن اَسہِ یتھ ترٛاسدی منٛز وُچھ نا، ییٚلہِ أسۍ جلاے وطنی منٛز لٔگۍ، زبردست، یِم زن سانہِ ماجہِ آسہٕ، تِمن اوس کٲشُر پنُن تگوُنُے۔ تِمن ٲس نہٕ سورُے کٲشُر تگان۔ اَسہِ چھُ بالکل بول چالہِ ہُنٛد کٲشُر۔ بالکل۔ اَسہِ چھُنہٕ کٲشُر صاف ویسے کٲشُر یِوان۔ ویسے منٛز چھُ کٲشُر۔ کٲشُر وۄتھُن بِہُن، کٲشُر بولُن، کٲشِرۍ یِم زَن سنسکار چھِ، تِم اپناوُن۔ مےٚ چھُ ٹھوکُر صٲب، چھُس بہٕ آز تہِ پوٗزان، تِتھَے کٔنۍ سندھیا ژونٛگ چھُس بہٕ آز تہِ تھاوان۔ سندھیا ژونٛگ چھُس بہٕ آز تہِ تھاوان۔ اس لیے بہٕ وَنہٕ پنٛنٮ۪ن ماجٮ۪ن بیٚنٮ۪ن، کیٛازِ گَرَس منٛز چھِ ماجہِ بیٚنی زیادٕ روزان، تِمَن وَنہٕ بہٕ، سٲنۍ سنسکار چھِ سٮ۪ٹھاہ تھٔدۍ۔ یِم پانہٕ نٲوِو، یِم کٔرِو اِنہیرِٹ پانَس منٛز۔ یہِ چھُ گِلٹ سۄنَس پٮ۪ٹھ، یہِ تُہۍ وٕچھان چھِو۔ یہِ چھُ گِلٹ سۄنَس، اصلی سۄن چھُ بدلہٕ۔ سُہ چھُ سنسکارو سۭتۍ، باشایہِ سۭتۍ، وۄتھٕ بیٹھٕ سۭتۍ، چال چلنہٕ سۭتۍ، پننہِ کردار سۭتۍ، پننہِ چرترٕ سۭتۍ۔ سُہ چرترٕ بنٲوِن مہان۔ کیٛازِ تُہۍ چھِو سٲری کشپ راز۔ ییٚمِس نہٕ گُتُر آسہِ پتہ، سُہ لیکھِن کشپ راز آیا نہٕ۔ شُکریہ مہراج، سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تُہُنٛد۔ تۄہہِ دیُتوٕ اَسہِ ٹایم۔ تہٕ بیٚیہِ چھُ تۄہہِ سۭتۍ اکھ سیشن اَسہِ بیٚیہِ کرُن ضروٗری تُہنٛزن کِتابن مُتعلق، کیٛازِ کہِ یِم کِتابہٕ ٹرٛانسلیشن، یہِ چھُ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری، کیٛازِ کہِ یہِ روزِ چلوُن ہمیشہٕ خٲطرٕ۔ یہِ گژھِ زانکٲری میلٕنۍ۔ ڈوگری پٮ۪ٹھ۔ ہاں، بِلکُل۔ بِلکُل، بِلکُل۔ اوے تہِ کوٚر مےٚ ڈوگری پٮ۪ٹھ۔ ہاں، ہاں۔ کٲشرِس منٛز۔ کیٛازِ تِمن کٲشرٮ۪ن تہِ ترِ فِکرِ، کہانی کِتھ کٔنۍ چھِ بنان، کہانی کِتھ کٔنۍ چھِ لیکھان۔ بِلکُل۔ تُہُنٛد آشیٖرواد گژھِ آسُن لیکھِتھ۔ اگر بہٕ زِندٕ روٗدسو، تہٕ بہٕ دِمہٕ بیٚیہِ کینٛہہ پنُن کوٚمنِٹی۔ وارٕ کارٕ روٗزِو۔ بِلکُل مہراج۔ تۄہہِ چھُو واریاہ، واریاہ، واریاہ کینٛہہ لیکھُن۔ وارٕ۔ نمسکار۔ نمسکار۔